Salam sejahtera untuk semua basudara. Basudara semua, hari ini kotong ada lai di renungan firman Tuhan. Beta senang sekali karna semua basudara mau dengar firman, dan sungguh-sungguh beta percaya bahwa Tuhan yang kitong imani, kotong pung Tuhan yang hidup, Dia akan terus memberkati kotong semua. Beta Pendeta Olfi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk bisa berteduh diri, dengar firman, supaya kasi segar kotong pung pikiran, kasi segar kotong pung hati, dan kotong semua semangat untuk menjalani kehidupan hari ini. Kotong dengar ini firman di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong semua dengar firman, beta ajak kotong semua, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus, kotong bersyukur untuk hari ini. Ketika kotong mau memulai hidup yang baru, kotong datang di hadapan Tuhan untuk memohon Tuhan pimpin dengan firman yang akan kotong dengar. Terima kasih, Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adi yang Tuhan Yesus kasihi. Hari ini, renungan pung judul Veni Vidi Vici. Bacaan itu dari Bilangan 13 ayat 17 sampai dengan 30. Dan nats untuk kotong pung renungan hari ini dari Bilangan 13 ayat 25. Dia pung bunyi bagini: "Sesudah 40 hari mereka pulang dari pengintai negeri itu." Demikianlah firman Tuhan. Bapa, mama, dan semua kaka adik yang Tuhan Yesus kasihi. Beta ni parna dengar ini kata, Veni Vidi Vici. Apakah bapa mama juga parna dengar ini kata? Kata ni yang kotong omong partama kali, Julius Caesar. Jadi yang Veni Vidi Vici itu yang pertama kali omong tu adalah Julius Caesar. Waktu itu, Julius ni dia punya rencana jahat untuk menyerang satu kota besar. Dan itu tiga kata tu, dia pung arti begini: beta datang, beta lihat, dan beta menang. Ini tiga kata ni menunjukkan keyakinan seorang pemimpin yang membuat pasukan tentara yang dipimpinnya bisa jadi berani dan bersemangat untuk mengalahkan musuh-musuh mereka. Bilangan 13 ayat 17 sampai 30 itu cerita tentang 12 orang pengintai. Dan ini 12 orang pengintai, khususnya Musa dan Harun, dong yang suruh untuk ini 12 orang mengintai tanah Kanaan, tanah perjanjian yang Tuhan janjikan. Dan dong 12 orang ni, setelah mengintai, wajib kasi laporan ke Musa dan Harun. Dan ternyata dong bilang begini, tanah Kanaan itu penuh susu dan madu. Bayangkan sa, itu tanah Kanaan begitu besar, penuh susu dan madu. Tapi dong ju bawa pulang anggur yang ranum dari pohon anggur di Kanaan. Jadi susu dan madu, ternyata banyak pohon anggur yang manis-manis di tanah Kanaan. Tapi bangsa-bangsa yang tinggal di situ adalah orang-orang yang kuat dan orang-orang yang perkasa. Jadi 12 pengintai bilang begini, mustahil kalo kotong rebut itu tanah Kanaan dan kotong kasi kalah sang dong. Tapi Kaleb dan Yosua bilang, kotong yakin kotong bisa kasi kalah itu bangsa-bangsa yang tinggal di Kanaan. Karna kotong samua percaya bahwa Tuhan Allah pasti manyartai kotong samua. Karna Tuhan Allah yang pimpin sang kotong dari perjalanan ke Mesir sampai ke Kanaan, maka Tuhan pasti menggenapi Tuhan pung janji untuk terus menyertai kotong semua sampai di Kanaan. Itu sebabnya hanya Kaleb dan Yosua yang bisa bilang sama ke Julius Caesar bilang, "Veni, vidi, vici," kotong datang, kotong lihat, dan kotong manang. Basudara semua, mari kotong semua belajar. Belajar punya iman dan pengharapan sama ke Kaleb dan Yosua. Meskipun kotong berhadapan dengan tantangan besar dalam ini hidup, tapi botong yakin bahwa bersama Tuhan, kotong semua bisa memenangkannya. Semangat menjalani hidup. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Tuhan Yesus, untuk firman-Mu yang memberi semangat baru untuk kotong semua menjalani kotong pung hidup. Kotong percaya Tuhan akan terus menyertai kotong ketika kotong menghadapi sukar sulit hidup ini. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong semua berdoa. Amin. Papa, mama, dan kaka adi, setelah kotong samua su dengar ini firman, beta minta tolong supaya kotong bisa like, kotong bisa subscribe, dan bagi pi samua basudara, tapi juga bagi pi grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus selalu memberkati kotong semua. Shalom.